Ia ni bula vinaka tale, Aroni Sosi, ni rau italanoa na yakavi ni siga ni dai. Me vaka e rau mai cava toka na italanoa ni ena yarataki mai na vatu. E vatu e tiko na Lalagavesi na nodra vanua vakaturaga na gone turaga na Tui Namua. Me mai semata toka e dua vei au ni vua na gone turaga i Lalagavesi, vua na gone turaga na Tui Cau. Da rogoca mada ni o na italanoa ni matai ni veibuli. Levu na gauna eda na viavia lomatarotaro tiko na toka ila a cava vuna e mai ila vinaka sara ina turaga qo na italanoa ya. Ila e duidui tu tamata, e duidui tu eda, e tiko so tamata, e duidui eda a civi ina. Io, e tiko so era dua vata o itu na vosa o Peritania, they are historian, ne? Babale rawarawa na nodra ni asa tu vei ira na veitalanoa e so, rawa ni ra vakasemata lesu e so na itutu ma awa. Ia e so a e vaivolatai me vakasotu na oti, so a e sini vaivolatai. Ia vinaka me da dau ila tu, baleta me da rawa ni ila tu na noda isema me veiwekani. Sa da na varau solia sara mada gauna vua na noda vulagi ena yakavi nikua. O Eliki, ena vakamacala tani mada o ena italanoa ni matai ni veibuli. Qo e viavia yaco sara tu ga na gauna e a yaco tale ga mai na ilawalawa ni Lalagavesi. Na yaco mai na ilawalawa ni Lalagavesi. Na sa mai tei o rau a vatu Lalagavesi. A yaco mai na tiko vakaturaga i nodra tu tiko vakaturaga. Utu ni Savisavi, Utu ni Savisavi. Sa Vunisavisavi. Io, sa Vunisavisavi tu niua. Sa mai tei a vatu Lalagavesi, sa tei tale ga Utu ni Savisavi, a sulu ni uto ro o tovole mai na lala vakaturaga. Sa mai cai na varau sa tu ina vaunu, a matai ni vaunu tu ina rau. O Lolo ni Ceva vata i Matunesi. A ca vaunu. Ro a rua turaga, ro a lesu tu mai na. Io, lesu mai na. Ovatu. Ovatu. A rau sa tu ga vaunu, sa ca vaunu, sa rai tu no Lolo ni Ceva. Io, mai na matavuvale vatu i Cau, qo e qasi tiko a tina na Tuiloa, na yavusa rara. A marama, vakaoti tei na yavusa rara, a yacana o Resi na Tamusiga. Resi na Tamusiga. Resi na Tamusiga. Gone o Rokevu Rabakoti, o ya sa vakarugunu vaqo a bilo ni, matai ni bilo va gone turaga Tui Cau. Qasi o Resi na Tamusiga, e? Qasi. Io. Gone sa rau Dauwaqa. O sa, a tolu, e? Io, a tolu. O Dauwaqa vata i Rokevu, o rau a drua i valu. O rau a drua, o rau a. Drua, io. Drua i valu, drua i valu, io, drua i valu, drua i valu, io, drua i valu. Io, drua i valu. Ia, o rau drua i valu qo, e qasi tiko a ganedrau, e yacana o Resi na Tamusiga. O qo, a oti tei na Tuiloa, e basi mai na Lolo ni Ceva. Bale o ya a oti ni qasi. A oti ni qasi. Io. Na gauna o rau sa mai tei tu ina ra vatu Lalagavesi sa ca vaunu, o rau sa qai raica tu o Lolo ni Ceva. A bilo ya, a donu sara ga, a mena sara ga. Oti ni ya, e qasi. Sa qai raica o ya ni sa o ratou a mataqali o Valelevu. Na tikotiko vakaturaga sa o ratou sa vaunu vei. Lolo ni Ceva, e luve i Resi na Tamusiga. Io, luve i Resi na Tamusiga. Resi na Tamusiga, na marama mai. Marama, mai Valelevu. Sa raica o ya a vaunu ya, a dodonu sara ga me gunu vua o ya a bilo ya, baleta ni o ya a oni qasi. Sa rai tu o ya ni o ratou sa vaunu vei Rokevu Rabakoti. Me yaco mai na gone ya, gone e unu vei na o Rokevu Rabakoti, o ya e tiko i loma, o ya e balabala, e lalai. Na gauna ya e vu'i tu mai na sau i muri i Ca'udrove, me yacova sara tu mai na gauna oqo. Na yada e sa na vakaturaga i Viti, e sa ni tini na va, o Ca'udrove e duatani duadua tiko, baleta ni vu'i tu ga i muri na sau, baleta sara ga, oqo a vakananumi i Rokevu. O ya a unu mai muri. Se dau tu ni tu ni o ya a gunu mai tuba, o ya a gunu mai tuba ni lesu tu mai na cava. Io, o ya a oni lalai. E unu vei tu a bilo ya. Me yacova mai oqo sa mai yacana tu a lala balavu. Sa mai lala balavu tiko, a tikotiko vakaturaga vua oni qase. Baleta ni o ratou sa mai tara tu kina oni lalai. Sa yali dina, dina sara ga, sara ga ma nona sara ga Tuiloa, na yavusa rara, a nona sara ga ya tutu ya, a dodonu me unu vua. Oni qase. Oni qase. Sa mai ovi ina tutu ya. Me yacova mai ni ua, o ratou se tara tiko oqo, sa mai me yacana tu na lala balavu. Baleta sa mai lala balavu tu na itutu vaqase, sa mai ni o ratou mai tara tiko na gone ya, e vuci ni muri oqo a sau, me yacova sara tiko mai ni ua. Tu oti na lalai o ratou. O, ya ni sema tiko. Ya ni sema tiko i vei ratou na veiwekani qo. Tou gone turaga Tuiloa, na yavusa rara, vata ina tou mataqali o tou gone turaga Tui Cau. Ni savisavi, ia. Tou mai semata veiwekani ma, baleta gona ga na, Ni bale, do, io na veitunituba qori, me na unu ko matala. Mo bale e vuvale sara toga. Vuvale. Gore na e vusa sa mai. Io. Sa mai boci. Sa mai boci to e vusa rara. E vusa rara. Io. A jini e cavuti ora vosa na Tuiloa. Ia sa na gauna oqo sa qali to e. Sa qali to e i ora cau. Sa mai boci leva e vusa rara. Na vitu na vanua e ca mai Dreinuai. Jini e ciro sumula cio. Jini e ciro sumula cio. Jini e ciro sumula cio. Ia ila vinaji a gona Turaga Bale Tui Cakau e sema oqo. Ila vinaji oratou. Oratou ila vinaji a gona oratou ni oratou a jini lalai. Io. Ito sa vitala na oti. Io na qi na vatou na a lewa ni alo na gauna e na oratou na qi vatou ina viratou. Se cava dratou na numa na itutu vavanua. Bata ni vu i jio i muri a sau ia. Datou na gauna sa na sua ina vua o ini qase na qi raica a sau. Sa na vu i ca e ni sa taudonu a io. A tautauvata turaga e va ni dou ilai ni dou nuti a tu va veiqaravi vavanua ni da tutu vavanua. Ina raica ni da mini ni cica ia. Ini o e tu sa da vata o mati iratou a toa ni lalai tu sa ro'o vata o adratou na gona ia. Me yacova mai ni ua. Dua taro. Ni bera vau dua vosa e cavuta tiko da itutu o ni varaita tiko ni a coco tiko mai o na sa mai toro to na itutu na una ena mata Vau vi. Ri dau mo i tala na baleta na na vi na gona lei coco mai na o a lei susugi tu mai Tisinu e ina vadra na toba ena ni o da sa lei dati ni Salt Lake e. Salt Lake. Na gauna ya o rau a veicavutai a gauna Turaga Tuiloa vata ina mai na yavusa rara qei drotai na luvena qasi gona oqori e Sinatamusiga. O rau qei veidrotai qei sa tu na ratou a qasi mo ratou sa uni o rau uni tio i Loa. O rau sa la'o da vanua e raba levu sa mani o rau qei lo'o musutu e Dreinuai, o rau sa la'o ina vanua e tadola. O rau sa mani le'i vuni sara toga na Salt Lake a ena dela na i ca'e o rau le'i vuni to'ima. Rau le'i vuni tu i ma sa qei rogota'i me valelevu me tu na ma Turaga Bale Tui Ca'au me sa rau va'amatei o rau a veidrota'i qo na vanua rau rau sa laurai ina. Sa qei tala me o mata ni vanua, na mata ni vanua Turaga Tui Ca'au o Mai Vula. Mai Vula sa qei me visa tu i na tala loma mai na motu a qei tu ni mo rau biu ai o rau a ina na gone o rau se rau qoti e rau se dau bogi walu qei biu ra gone. Ni ra na vivu e tenu tu ra marama na gone a si dau taura o rau drua. Rau sa qei me tu na itutu o Mai Vula me rau sa biu ai na basikete mo rau sa va'acirini. Ia sara ga vuna sa me bula ina ga o rau a veidrotai qo baleta ni sa rau sa me biu ai. Sa me visu ta itutu. Sa mani ciri cica e ciri sobu mai o Roki vura bokoti nona basikete. Qei tu e a gauni sa wai tu i levu a vatula o dodonu me ciri revi ina ni sa tadola. O qei muria revi tu mai ma me yaco sara na Salt Lake ma sa qei lei muria e a gauni sa la dreni wai a me ciri loma. Vuna na lai ui tu ni ua na Salt Lake. E ciri sobu i mo ya. E qei raici tiko ena italanoa na gone e muria i raiva e va'amuria go e a sau bota go e a qasi vua e drota ina ga Tuiloa rau qei vuni tu i ma. Vuni sara ga lei tiko ina mo rau vuni togi cai. Rau vuni togi cai. Sa qei ciri tiko i ma sa qei rai to'o dua turaga e to'o gai va'atano ta'a toba ma sa qei ca tiko a butu ai oso. Qere sa dua ato sa ciri mai qo. Sa tiko qo i loma ni a dou a sava mada mai beta me raici mada cava e tiko i loma. Sa biu tu a butu ai oso ra marama ni vai na vadra sa qi ni se yani me ra lei qalo ma ato. Io. O ma ato sa qi ravi ona sa tadola ato sa aca bote ni se qamuci tu na iqamu ni drega ni gona ya. Ra sa vagatia na qase a cana a rerega. Ia se rerega na se qamuci tu ina a bote rerega. Sa qei tu na rotama u qo e dua sara ga luve ni turaga levu qo. Sa qei me nanuma ina o e turaga dou vakatau na totoba i ma me sa susu ga gona qo i Sinu. Ia ni raici tio ni dou ca soqo vakaturaga me Somosomo vakaturaga Tui Cau raici ratou qo me Sinu qo ratou direct ga. Ratou dau raici au tu ratou sa e ratou ei oso baleta gona veisusu ya. Ma vavuna tiko na oratou dau ri lao ga oratou vakadua sara ga i Somosomo. Oratou sega tani, oratou direct. Direct sara ga oratou ri ni biu tu ga laga ni sini dau lao sara ga ma mata gona visusu ma i Rokevu rabakoti. Sa dina. Sa mani susu tiko Rokevu rabakoti. Me yacova ni sa tamata levu sa qe era era evi toagu. Ma vavajete na mada na qu moto. Ota yacava me ra ni co ai ni so edaru deedee. Na levu tiko a deedee na toba. E tiko ga me ra ni edaru vaayavi. Ena sa donu vajete era na moto. Oco oco ia. Dua siga sa tu sara vo a qase susugi ya. Raica sara tiko a toga a ucuna ma. Qo me sa ucuna mai na wavu. Ko na sa tiko na wavu ni ua. Wavu uiui. Wavu uiui. E ca ucuna ma, unu tovolea sara mo sivita. Io, koto damu. Unu tovolea mo sivita. Baleta. Sa e ga utu na ga vio, ni o cacoa ga ma o tiko ga su o mai. Ni sivita. Dua siga sa to'i loma i Rokevu. Me sa ula baleta o e a lewa ma. Io, a vei aro ga au vasa mate ni tano i ratou e vusa tinitini. Io. Na gauna e tu ni ratou dou ni dau lava. Dou ni dau lava a tuba. E na tiko vei ira na yalo na uqe na vei o. E sega, io. Dau lava ma, dau ma davuna. Dau lava vuna. Right. Au sa mani uqe to na loma. Io, dau lava ma. Ka qi na nomu e me sa right. Yakavi qo, o ruva yakavi, ma ro e a drau bulasi. Sa nanuma i lomana me sa yakavi mai na, e na siga cava me sa ula baleta sara ga o ya vakatulewa ma. Me sa tovolea. Io, io, sa tovolea ma. Io, sigi la ni a la na tovolea. A vakaunu sa vakarau sara tiko ga mai. Ina tikotiko vakaturaga i Sevisaki. Utu ni Sevisaki, utu ni Sevisaki. Mani cacawa mo e yaco me ucuna sa qere lesu. A lau, a vakato o na qase, a sigi lesu yani. A ila sara ga e sa lau. Na bita cake tu mai ma, me yaco sara ga mai, a tikotiko vakaturaga sa raico yani vakanomudji tu a oro. A raico yani ga me sa dua a soqo e ca tiko. Sa raica a duvu ni sa rola cake tu, sa sosorai tu na gasau. Sa ilo yani dua a e ca. Sa soqo cake tiko e, sa yali o ra gone me ra dau viviai. Vakanomudji a oro. A mani tu mai ca, o coco tu mai, sa mani nanuma e, sa unu, sa via unu e, aramaca. Qi nanuma e me lai na oro. Sa sara ga ni, sa me vaka tiko mu taro, ni o e a coco e. Oro tu sa basa sara, sa mani lai tu ga a tuba, te e tu na moto. Sa rogota i tu i loma sa unu ma me dua ga vei dua tu e vakatau lala tiko, bata ni dua valu tiko mora tu ma me dua vei dua tu me vakatau lala tiko. Io, cori ma bilo, tiko ga sa mani cori ca e, a si mani tara qo sa baci lai ca e, sa baci lai cori cala mai. Mani qi cori so mai ma, sa tu ca sara tu gone e mata ni a tuba. Sa mani ciqo mo e bilo ma. E, dua na talo na nomu unu mo taro e, sa mani taro e unu, sa mani taro e sa unu, sa mani unu mo atu me a tuba. Sa mani qi mani vui sobu tu mai na sauma. Me yaco tiko mai ni ua. Tani dabe toga mai muri. Io. Gone tala. Dabe toga, gone tala. Ma sa raici tu mo lolo ni ceva a sa yaco ga. Bota ma me na bilo. Sa mani sigi via cava ina doa, baleta ni o rau le rua toga vati nona bati. Lavo e o rau, e va o rau na via coqati, rau li ni mataqali Valelevu. Sa na doi rogo, lala o rau na sa na motu, se lava e. Sa mani o rau vamalumu tena ga. Sa mani o na unu tu me o Roke Vurabakoti, na tutu vatura va, vati lau. Me yaco sara toga me ni o. E vui toga e muri ra sau. Io. E mena sala ni via ani me vi tou. Vati iratou a lalaga vesi. O itou vio ani a matau vale, vuvale. Ia qase tio a gone turaga tio a e gone tio a ratou a sa tara tio a ma. Vio ani ma e visa ma tio na e vuni mu taro baleti ni sami ma macala tei na cola tio ma vatu a lai cola taga me a tui loa baleti ni a oni qase sini la o Roki vuni sa qia bai tio na ono. Qia me unu vuni sa bai tio na ono e vuni vai tututu. Mani lai cola ga ma qase. Ina gona sa mai tei ina sa mani mai ca a vere a me yaco mai na gona qo. Sa mani o ratou mai tara tu ina vatu sa mai yacana tu ina Lalabalavu. Sa mai Lalabalavu tu ga na tutu va oni qase. Mani o ratou mai tara tu ina gone me yaco sara mani. Sa jina. Via dara ga tu ga na italo me baleta na ena mai na matai ni vibuli. A o lesu vola mada ga tu ga na ca tu da sogo. A mate tu da ca tu ga suguri qi lesu tu vibata ni a mate tu ovisa. Oti sa mai oti ni vibuli tu sa mai dabe toka qai dua taro qai tarogi mai na taro qo sega sara ga ni u sauma rawa. Qai dua taro qai turi mai na cava e vuna e qara tu ni mura mudu sau ni tano. Au lai dere i dua bere re ila ila tu aya. Qai taro tu be mai. Sa sara ni sauma rawa. Sa sara na viru tagasi tu ya o raica ni sauma rawa na itama. E dodonu au tu nona ni dodonu me da ila tu. Ba uno cava tu e dua ai. Uno vaqara tu i mura sau ni tano sini ila tu na itama sini ila tu na ni. Ia masa ni tano sara ma. Dela la ora qai io. Mama dua teni eda tu e. Io. Eda sega tu ni la. E sa rau mi vita lava e tena gone turaga Tui Cau e a e rau dau vi acivi na e rau sa na vamenemenei. A tui lo acivi e a Ralalai. Bato e a oni lalai. O ena qi acivi o mai. Tuaqu. E rau vi vamenemenei tu na yaca vakaturaga mai. Ni o sa mi yaca vi aci vakavitalia tamata ra sesini la tio a ma yaca vakabatia balibali Ralai. Ena tula gone turaga tula na vusa rara e aci va na yaca vamenemenei. Vatau ni a oni lalai o e a oni tagane. Tula e basi tu me na oni qase. Ki Resinatamusiga. Io, Resinatamusiga. Vati Roke Vurabakoti, au a mati ni Tui Cau, au nuva bili ni Tui Cau mai na tito vaturaga noya. O rau veiganeni jini sara ga, o rau a tau veiganeni jini sara ga. Dou ga matavuvale ma. Sa jina. Qase o Resi na Butabusiga. Gauna o Roke Vurabakoti, a tolu sara o dau waqa. Ila vinati a turaga Ralai. Ena talanoa, e tu sa mai dau vivitalanoa. So, vavinavinaka tani sa Alou, ni yaco sa ga mai na gauna ena lewa. Ia, na negi vare tu na ena gauna, se cava lewe ni Alou viratou. Ia, tu sa sidrau ni dalawa me dali usura ni eda me dali auto mai sega, e tabu. Negi yaco ga ma gauna na cilavi na rarama viratou. Se cava drau tu nanuma na gauna da sa toso. Bata ni ivola itu, va itu tu, ivola kece ni a baleta a vio yani qo, a tutu qo. Ia sa na qai vakatau tiko ga valo na ena gauna, maratou na lewa na ena gauna. Tali ni da sega na da ilai, ma da ilai, ilai eda tiko, o cio eda, a cava eda isema na veivanua eso, o ira qase na gone liu dua, dutu vira na yalo ni veiruovi na yalo ni veidoai. O ila ni sega wale ga ni, e yaco tale ga ni veivanua ni veiyasai Viti. Io, e jina. Levu na gauna ra taroga tu eso, taro vata. Io, sa mai veisui eda tu, ni sa mai vakamatanitu tai, sa mai volai vakaivola, sa mai vola itutu tai. Ia, ena sega ga ni tabagaca, tabagaca. Au mada ga, ni ua, au se qai mai la tu. Au dau nanuma tu ga ni a cigi ni veivakamenemenei na Ralai. Au se qai la tu ni balebale, me yacova sara, au sa qai vakamacala tiko na gone ni ua. A cava vuna, eda vei ina na gone turaga bale, na gone turaga na Tui Cau, ni tutu va Tui Cau. Au tu dau a cei tu ga na Ralai. E dere rai so, e ana bisi ma titi. Ena loma ni. O na tolu taga tarava. Dou na qai sema toka ga mai, o la ni tu na qai raica na tu na ulutaga me baleta na yavusa o rara. O cei sara mada yavusa rara o vakamacala tiko. Dou na qai tara ni a. Ena a tolu ni wasewase ni noda tu italanoa na yakavi vinaka ni ua. Naka. Na wari.